Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng pèmè maqò shvmán jéjú vtoshì laq lú nì. Dèni Zing Jogim nvng Ana pèmè bóy angni taq angpè angmè maq kaq svng dvgùng shvring we mvtú 18 mvtú taqkèní dvshat nø nònggùn zí nø dvgùng shvring shvtà mvyǿnge. Vpǿì we nv̀mchv̀ng maqe. Angpè angmè maq svng shvgùn shvringshì lòng nø gvzà ni vchak we íe. Jejú ìshøtrì svng oqà wá shǿn mvtǿmshì. Angpè angmè maq svng shvgùn shvringshì lòng nø tiq taq lvpat gǿngzøl nø vháng vlúnlv́m tvrà íe. Epesu 6 tut 2 ciq. Vní taq tiq lvpat gvray padø nvpè nvmè maq kaq svng vpǿ ràe wae. Dvrá dvshat 5 tut 16 ciq. Vshø̀m taq ìshøt ìgv̀nrì nø nà mèpvng nà èvl shvrà yv́ngø rvtø̀ vrv̀m cv̀n ràe. Vbì taq angpè angmè maq wa we nø angcǿ angcèrì dvpvt gvray svng í zì we shvdún mvlúnshì we gømpaq tiq lòng íe. Pungwà taq angpè angmè maq kà tā lòng nø døngman dø shvlá vtvng lutshì lún lùng gø íe. Vchuq taq angpè angmè maq kaq svng vpǿ shvringshì lòng nø mvrà chutna lòng svng vtoshì lúne. Shvngøt taq angpè angmè maq svng vpǿ shvringshì lòng nø døngku vdùng tiqnøt tiq mvyùng vrv́m vrá mòngzv̀r byo lúne. Vshvt taq angpè angmè maq kaq svng nàpǿò lòng nø chø̀m vdùng lànggá lòng nvng mòngzv̀r shutshú pøpún lòngí dv̀nzø̀ng lúne. Dvgø̀ taq angpè angmè maq kaq svng dvkùm nø vcúngshì lòng nø bv̀nlì døngjá shvjv́n mø̀í gvrayí zì we vlún vkv́ng gvbà tiq lòng íe. 10 taq angpè angmè maq kaq svng vpǿ shvringshì lòng nø mònggv̀n taqø dvgùng zíshì rì yv́ngkèní vháng vtvng dvgùng shvringshì lòng gø íe. 11 taq angpè angmè maq kà svng vpǿ shvringshì lòng nø angcǿ angcèrì dvpvt shvlá vtvng dvrá mòngkà shvdikshì cv́n dvgømshì lòng gø íe. 12 taq angpè angmè maq nvng tiqdø èvl we angni rvtø̀rì svng nàpø̄shì. Angmaqò shóngnøt ang dvpǿ jejúrì svng cun mvdv́ngshì rvt íe. 13 taq angpè angmè maq svng vpǿ shvringshì lòng nø vzv̀ng kaq mvlúnshì we kùngwà angshv́r tiq lòng svng vtoshì lòng íe. 14 taq angpè angmè maq svng dvgùng shvring zíshì lòng nø lvpat ang mvrvl ang dvtv̀ngtv̀ng taqø ìshøt vrìlv́m v̄le wa lòng svng vná mvdá. 15 taq yalòng nø tv́n dvgá ni angcǿ angcèrìò lvpat høqshaq vjú zí lún we pø̄ zaqshøp íe. 16 taq gvray svng ang nøt shvrúng lòng nø angpè angmè maq kaq svng vpǿ shvring dvgùng zílv́m lòng íe. 17 taq angpè angmè maqò pøpúm wa we nø mv́ngshère mòngzv̀r bølø̀m nø nøtshø̀m dvbù lúne. Lv̀ngdø̀m 18 taq lvpat svng vpnúngshì nø èshøk we vmàá lvpat svng vpnúngshì nø dèkø̀m dèténg we vtàá nvtcè ngà gvzà oqà wvnge. Vpǿì we nv̀mchv̀ng maqe. Angpè angmè maqò jejúrì svng dvdvm rǿn nø jejú vtv̄ngshì lún we vpǿ we angcǿ angcèrì wáshì laq lú nì wvng shóngnøt ni dvtit tvlē ngò taqsórí Zing Jogim nvng Ana pèmè bóy angni taq shøq pèní mè svng oqà wvng dvgùng møq shvring ngòe. Shvngbe svng oqà.